ၸၢႆး who is that woman? ၸၢႆး ၽူႈယိင်းၵေႃႉၼၼ်ႉပဵၼ်ၽႂ်။ စိုင်း ဟိုမိန်းကလေးက ဘယ်သူလဲ။ That's Sandy. ၼၼ်ႉပဵၼ်သၼ်ႇတီႇဢေႃႈ။ သူမက စန္ဒီပါ။ What does she do for work? မၼ်းၼၢင်းႁဵတ်းၵိၼ်ၵၢၼ်သင်။ သူမက ဘာအလုပ်လုပ်တာလဲ။ What does she do for work? She is a nurse. She is a nurse. မၼ်းၼၢင်းပဵၼ်မေႃယႃယိင်းၵေႃႉၼိုင်ႈ။ သူမက သူနာပြုတစ်ယောက်ပါ။ Is she a Burmese? မၼ်းၼၢင်းပဵၼ်ၵူၼ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈႁႃႉ။ သူမက ဗမာလူမျိုးလား။ No, but she can speak Burmese fluently. ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ၵူၺ်းၵႃႈ မၼ်းၼၢင်းလၢတ်ႈလႆႈၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈပီႇပႅတ်ႉ လၢတ်ႈလႆႈလီလီ။ မဟုတ်ဘူး ဒါပေမဲ့ သူမက ဗမာစကား ကျွမ်းကျွမ်းကျင်ကျင် ပြောနိုင်တယ်။ She's really tall. Do you know her? မၼ်းၼၢင်းတူဝ်ၶိင်းသုင်တႄႉယဝ်ႉ ၸွင်ႇမႂ်းႁူႉၸၵ်းမၼ်း။ သူမက အရပ်တကယ်ရှည်တယ် မင်းသူ့ကိုသိလား။ Yes, I know her. We are friends. ၸႂ်ႈ ၵဝ်ႁူႉၸၵ်းမၼ်းဢေႃႈ ႁဝ်းပဵၼ်တႆးၵေႃႉၵၼ်။ ဟုတ်ပါတယ် သူမကိုသိပါတယ် ကျွန်တော်တို့က သူငယ်ချင်းတွေပါ။ Who's that man standing next to her? ဢၢႆႈၵေႃႉၸဝ်ႈႁိမ်းၶၢင်ႈမၼ်းၼၼ်ႉပဵၼ်ၽႂ်။ သူမဘေးမှာ မတ်တပ်ရပ်နေတဲ့ ယောက်ျားကြီးက ဘယ်သူလဲ။ Which man? ၽူႈၸၢႆးၵေႃႉလႂ်လႃႉ။ ဘယ်ယောက်ျားလဲ။ The short guy on her right, what's his name? ဢၢႆႈပွတ်းမီးၽၢႆႇၶႂႃမၼ်းၼၼ်ႉဢေႃႈ ၸိုဝ်ႈဢၢႆႈၼၼ်ႉဝႃႈႁိုဝ်။ သူမရဲ့ညာဖက်မှာ အရပ်ပုပု ယောက်ျားလေးလေ သူ့နာမည် ဘယ်လိုခေါ်လဲ။ Oh, that's ၸၢႆးၶမ်း။ ဢႃႇ ၼၼ်ႉပဵၼ်ၸၢႆးၶမ်းဢေႃႈ။ အာ သူက စိုင်းခမ်းပါ။ He's really good looking. မၼ်းၸၢႆးလီတူၺ်းလီယဵမ်ႈတႄႉယဝ်ႉ မၼ်းလဝ်ႈတႄႉယဝ်ႉ။ သူက တကယ်ရုပ်ချောတယ်။ သူက တကယ်ရုပ်ဖြောင့်တယ်။ အရမ်းကြည့်ကောင်းတယ်။ Yeah, yeah ၼႆႉ ၸႂ်ႈယဝ်ႉဝႃႈၼႆႉ။ Yeah, ဟုတ်ပါတယ်။ Do you know him? ၸွင်ႇမႂ်းႁူႉၸၵ်းမၼ်းၼႃႇ။ မင်းသူ့ကိုသိလား။ I don't know him, but I think my sister does. ၵဝ်ဢမ်ႇႁူႉၸၵ်းမၼ်း ၵူၺ်းၵႃႈ ၵဝ်ထၢင်ႇတႄႉ ပီႈၼၢင်းၵဝ်ႁူႉၸၵ်းမၼ်းယူႇ။ ငါသူ့ကိုမသိပါဘူး ဒါပေမဲ့ ငါ့ရဲ့အမ သူ့ကိုသိမယ်ထင်တယ်။ Is he married? ပေႃးဝႃႈ ထိူင်းထိူင်းၼႆႉ တေဢွၵ်ႇထႅင်ႈလၢႆးၶႃႈၼႃႇ။ Is he married? ၵေႃႈဝႃႈ ႁဝ်းဢဝ် is ႁေ he ၼႆႉ လၢတ်ႈၸပ်းၵၼ်လႄႈ မၼ်းဢွၵ်ႇဝႃႈ is he ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၸၢႆးတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉႁႃႉ၊ မၼ်းၸၢႆးဢဝ်မေးယဝ်ႉႁႃႉ၊ မိူၼ်ၼၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သူက မိန်းမရပြီလား၊ သူအိမ်ထောင်ရှိပြီလား။ Yes, he's married. ၸႂ်ႈယဝ်ႉ မၼ်းတႄႇၼႃႈႁိူၼ်းယဝ်ႉ။ ဟုတ်ပါတယ် သူအိမ်ထောင်ရှိပြီ။ I remember now, I met him before. ၵဝ်တွင်းလႆႈယဝ်ႉ ၵမ်းၼႆႉ ၵဝ်ယၢမ်ႈထူပ်းမၼ်းမိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်း။ အခု ငါသတိရပြီ အရင်က သူ့ကိုတွေ့ဖူးတယ်။